Hăng tơlơi ruă ruê. Kiăng mthưr kơ ană ƀuôn sang ta ară anei ƀuh lum ta hăng tơlơi rŭng răng. Yua dah hăng tơlơi hdĭp grăp dĭt mông. Yua anăn tơlơi anei kơmei kiăng mthưr. Yua dah hrĭm hrei mông kơ ta ƀuh ană ƀuôn sang ta dôk kƀah. Leh dơ̆ng anăn mĭt wa plei pla ta mâo tui duah ôh. Yua hgĕt, yua dah bi păng prăk mơ̆ng yuôm tơlơi knap. Anăn dah bi ta war hĭ tơlơi tui duah. Mă hăng tơlơi knap, tơdah ta mâo tui duah sĭt nik tơlơi anăn tơlơi truh kơ ta grăp dĭt mông ta lu hăng tơlơi huĭ mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang. Tăp năng ta huĭ mơ̆ng kơ lăn ala, tăp năng ta huĭ mơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tăp năng lu tơlơi ta kƀah. Săm hiam pă tơdah ta tui duah, tui sem, ta mâo huĭ săm ta lĕ kơ̆t ôh. Wăt ta ih dôk hrăm ƀing Yuăn klin, Yuăn Hà Nội ta mơh, kiă kriê wang lăng ta ih. Tơdah ih hrăm tơlơi đăo, ih khăm pơdơ̆ng tơlơi kơ ñu hăng tơlơi đăo mơh. Tơdah ih nao prăk rơkâo hăng ñu mă lăn ala ih, ih khăm krem, krem tơ ñu, tơdah hăng prăk lăn ala mơh. Yua anăn tơlơi tui kơ bi păng, yua ta ih pô, ƀu mâo pô hlei ôh brei tơlơi tui ih đuĕ đač. Yua anăn. Leh dơ̆ng tơlơi anei ta ƀuh lăn čar Việt Nam hăng anei lă wăt Jring, Jrai, Đê, Bhnar. Arăng yua hăng tơlơi đăo soh anei. Ñu lĕ tơlơi đăo mâo gŏk, tơlơi đăo mâo knông ñu lĕ. Săm bi păng ƀu djŏ ti anăn ôh. Ară anei kăng ih mâo tơlơi đăo lu, kăng tơlơi đăo anăn ñu mâo pkah phung lum anei. Ƀai lĕ, ară anei ih mlăng anăn Yuăn pia anăn, mă anăn điểm chính ñu lĕ. Điểm chính ih lăng yơh, Hội Thánh Tin Lành ñu yua ƀing thuần túy Việt Nam kĭt gai. Thậm chí ñu ƀuh ayŏng adei plei pla tăm tăm lĕ, hiam pă ƀing tơpul đăo tlah mâo ñu anăn, ñu ƀu kiăng hiăp tăm ôh. Či ƀai lĕ, tơlơi khăp anăn lĕ. Mâo mơh tơlơi khăp anăn. Ñu lĕ ta đăo, ƀu mâo knông tih, knông anei, jing sa kơ Yang Krist anei ñu lĕ, anei yơh. Kiă tui boh hiăp Aê Diê ñu plŏ kơ lĕ rĭm čô ta thâo. Săm ară anei ƀing đăo ta lĕ, đăo dơ̆ng đăo, Jrai dơ̆ng Jrai mơh, Đê dơ̆ng Đê, Bhnar dơ̆ng Bhnar, ƀuh dơ̆ng pô kăn hiăp ta mơh. Anăn tơlơi đăo Aê Diê sĭt mơh? Tơlơi đăo anăn lĕ đăo yua kơ lăn ala, đăo yua kơ phung Yuăn kĭt gai. Tơlơi đăo Yuăn lĕ ñu brei pkah phung. Tơlơi đăo Yuăn ƀu brei gum gôp ôh. Brei ih thâo anăn mĭt wa. Yua anăn tơlơi anei tŭng klŭm mei mthưr tơlơi bi păng prăk brei ih thâo pơñen lăng pơklă tơlơi đăo ƀai anăn pkah mnuih, tơlơi đăo anăn đăo Aê Diê. Tơlơi đăo ƀai ñu mâo pkah mnuih, tơlơi phung, tơlơi đăo anei ih thâo đăo anăn kiă hmư̆ kơ ñu ôh. Ară anei lĕ ƀing Yuăn ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang ta lĕ ƀing đăo Hội Thánh Tin Lành Đêga ñu lĕ. Ta yơh pkah phung ñu lĕ. Pô ñu lĕ dah ta pkah phung hiam pă. Ta nao prŭng mơh sang jơnum kơ ñu. Ƀôdah ih ƀuh mơh hă ană Jrai brei ta nao prŭng, nao pơkiă đuĕ ñu mơ̆ng sang jơnum ñu hă? Mơ̆ng sang jơnum Yuăn brei rơngai hă? Ƀu mâo ôh ayŏng adei ah. Tơ ñu, ƀing Yuăn ñu. Ih jơnum pơ sang ñu kiă nao pô ih pơ sang mơh, ih jơnum pơ hma ñu kiă pô pơ hma mơ̆n. Ih ƀuh mơh. Anăn tơdah ñu tơña ih hiam pă, ñu lĕ ih lĕ tự do tôn giáo, tôn giáo lĕ ih jơnum pơ sang ih ƀu dưi, tự do ñu, tự do lĕ ñu lĕ sang jơnum mâo leh, kơ rŏk na ngă brei leh. Či ñu chia rẽ, či ñu pkah phung, či ñu phân biệt, ƀiă, brei ih ƀuh anăn. Anăn kơ ih khăm pơñen tơlơi bi păng, ñu lĕ ta chia rẽ ñu lĕ. Tơlơi đăo, ƀing ñu yơh chia rẽ kơ ta. Tơdah ñu mâo chia rẽ kơ̆t lĕ, ñu nao prŭng ană ƀuôn sang tơlơi đăo lĕ. Yua anăn kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuăn, bi păng brei ih ƀuh klă, hăng tơlơi ñu yua anih tự do tôn giáo Việt Nam. Anăn ñu lĕ Tin Lành tại Việt Nam. Tại Việt Nam một nhiều thuật ngữ đạo Tin Lành thường được chỉ về một nhánh tôn giáo thuộc Cơ Đốc giáo, Kitô, thuộc phong trào Kháng Cách để phân biệt nhiều với các hội tôn giáo. Tin Lành cũng có thể coi là một cách gọi khác của Tin Mừng, Phúc Âm. Ngay từ cuối thế kỷ 19, một nhóm tín hữu Kháng Cách người châu Âu đã đến Việt Nam để thành lập một nhà thờ tại Hải Phòng vào năm 1884, rồi thêm những giáo đoàn khác được thành lập ở Hà Nội và Sài Gòn trong năm 1902, nhưng năm 1911 được xem là thời điểm đánh dấu đức tin Kháng Cách truyền đến Việt Nam. Tơlơi đăo kơ Tin Lành anei lĕ, ñu yua Tin Mừng anei truh pơ lăn čar Việt Nam năm 1911. Tơlơi đăo truh lăn ala Việt Nam anei ƀơi Hà Nội, ƀu djŏ truh pơ anei, ƀơi Hà Nội anăn. Yua anăn hŏng anei rĭm thŭn brei ta thâo. Anăn tơlơi đăo anei hiưm pă. Tơlơi đăo anei lĕ hlâo dih tơlơi đăo ñu kăn brei ôh, ăt pơdŏ mơh. Săm truh ară anei dơ̆ng, mă mơ̆ng thŭn gơ̆t. Ñu pơkah. Mă mơ̆ng anăn truh Hà Nội lĕ ƀiă mnuih đĭč đăo kơ Aê Diê. Yua anăn lu mnuih hŏng anei lĕ ñu hmâo chi nhánh tơlơi đăo lu, đăo Phật giáo, đăo Cao Đài, đa ñu yao Phật giáo Hòa Hảo, đa Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành Mrnai, Hội Thánh Tin Lành Baptist, đa Hội Thánh Tin Lành Trưởng Lão, lu ñu dưm hŏng anei ƀuh yơh. Yua anăn tơlơi anăn ƀu hmâo soh ôh, tơ ê dưm anăn. Samơ̆ soh knŭk kna cộng sản Việt Nam lĕ. Ñu pơkah phung tơlơi đaŏ, ñu lĕ mtô ñu, tơlơi đaŏ sang jơnum ƀơi ñu kiăng pơƀut, ƀu brei jơnum ƀơi kơ dih pơ anei. Anăn tơ yua ñu lĕ anei, năm 1911, ñu iâu từ cuối thế kỷ thứ 10, nhiều tu sĩ Nguyễn thuộc cánh giác đến Việt Nam trong cuộc hành trình truyền giáo sang Trung Hoa trong năm 1980. Theo giáo luật Kinh Thánh, lâu có lẽ là tại Hoa Kỳ thành lập đến Việt Nam. Anăn ta lĕ pơ đa lĕ tôn giáo, đa lĕ đaŏ kơ Prăng, đa đaŏ kơ Mi. Yua anăn ayŏng adei ta hmâo čruk liăn. Prăng lĕ pia tơlơi đaŏ truh lăn čar Việt Nam lĕ jing čar Prăng ñu pia lĕ, mnuih Prăng lĕ ñu pia Công giáo. Công giáo lĕ, ñu yua anăn lu ƀuôn sang plei pla tơ Công giáo ih lŏ. Truh lăm thŭn 1911 anăn lĕ jing mnuih Mi pia tơlơi đaŏ truh anih lăn čar Việt Nam. Ñu iâu Tin Lành anăn. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh tui hăng ñu čih anei lĕ: Từ thế kỷ 17, mơ̆ng hlâo dih hăng truh ră anei arăng tĭng yap. Người Pháp kháng cánh cùng việc cho công ty Hà Lan vào Đông Nam thiết lập sự định cư điều đầu tiên của công ty trong vùng Hồng Sa Hồng Kông. Anăn ta lĕ ƀuh lu mnuih arăng pơƀut mơ̆ng tơlơi mă, mơ̆ng tơlơi đaŏ lĕ truh hăng tơlơi sĭ mlei, tơlơi gum gôp. Yua kơ tơlơi đaŏ ih ñu lu mnuih pơƀut thâo krăn kơ Aê Diê. Yua anăn mĭt wa. Anăn kơ tơlơi anei mei lu ayŏng adei ƀuôn sang ta lĕ ƀing ih năm tơwăl ôh, ñu lĕ ta pơkah phung, ƀing ñu yơh pơkah phung. Ană ƀuôn sang ta ih ƀuh yơh. Tơdah ñu lĕ ih phá hoại, ih chia rẽ đoàn kết, ih ƀuh lah. Ană črê ta anăn puh đuăi ƀing ñu sang jơnum ñu hă? Ƀu mâo. Knŏng knŭk kna Yuăn ñu yơh. Ñu brei ƀing an ninh, công an, ñu iâu ƀing bảo vệ. Nao kĭt kơ nao kiă kriê ƀing ană ƀuôn sang tơ hlei ƀu nao đaŏ kơ ñu. Leh ñu čơmă, leh tơña. Leh dơ̆ng, tơlơi đaŏ anăn lĕ ƀu mâo nhà nước chấp nhận ôh ñu lĕ. Nhà nước chấp nhận anăn nĕ čơnŭm pơtih, ih ƀuh yơh. Ñu tam yơh pô rĭm hrei čuh ñu nao. Ñu dar. Anăn nĕ dŏ mơ̆ng anei pơnăp dơ̆ng plei pla, bi băng, ƀing ih ƀuh klă, tơ anih lăn čar gah anih Yuăn pia điểm nóng nah anei lĕ truh anih Dak Lak. Yua anih Dak Lak gơ̆t yua mâo mnuih arăng kiăng trŭn. Leh mă tui tiah tê ya tŭm bruă kơ ñu mă bruă anei. Tui kơ mâo brei rup, leh mâo hră. Rĭm mâo brei lăm lơ 1, lơ 2, blan 11 anei. Mâo mthưr, bi băng brei. Knŏng djuai mnuih tar ƀar mnuih ta ƀuh kơ tơlơi ƀing Yuăn klin anăn lĕ ñu ngă. Tơlơi brưh mưč kơ ană ƀuôn sang mâo tơña Dega ta. Yua anăn tơlơi anei mei mthưr lĕ gơ̆t ƀai kiăng tơ ih thâo hrăm lĕ thâo răng, năm kdŭn, sa mta gơ̆t rơnŭk anei rơnŭk arăng tơ mă bruă, rơnŭk anei ƀu djơ̆ arăng tơ lui phui kơ tơ ñu tơ anăn ôh. Ră anei mơ̆ng tơpul lăn čar Việt Nam anei lu leh ƀing thông tin báo chí, leh lu ƀing tơpul kơ djơ̆ bruă hăng tơlơi đaŏ. Leh dơ̆ng ƀing ană ƀuôn hgŭm, mâo mơh tơkai tơngan kơ mei đuăi hiu. Anăn bruă mei thâo pih pơ anei. Yua anăn mei kiăng pih păng bruă diih năm kdŭn anăn, hlei pă ih nao, ră anei rơnŭk ñu iâu thời, rơnŭk anei thời buổi 4.0 anei lĕ, ƀu djơ̆ tui rơnŭk hlâo ôh. Anăn ñu kiăng mdêč ƀai pô phat kđi ñu bi mdêč đĭ, arăng mă arăng mâo rup, mâo anăn, mâo pô, mâo hiăp. Yua anăn ñu ƀu thâo pơkdơ̆ng arăng, yua anăn ñu ĕp mnêč cơ hội hă anei lĕ hiưm pă. Ñu plư kiăng ană pih păng čring čre đe pơhnar mŭt pih tơlơi đaŏ kơ ñu yơh ñu kiăng. Kiăng tơ ngă anăn, samơ̆ ñu ngă lăng đuč pih păng. Mĭt wa, samơ̆ ƀu mâo pô hlei ŭk tui gưt hăng tei phiăn kơ ñu mâo pơtrŭn anăn. Yua anăn ayŏng adei ah. Anăn tơlơi anei tŭm klŭm mông anei hlâo pih mông leh, kâo pap ñe, kơ mei mđung đĭ asăp lă ruai kơ Dega News, mthưr tar ƀar brei ih krŭ kăp dlăng kơsem ƀuh. Leh kơ hriă ƀing Yuăn anei. Tơlơi đaŏ, ƀing Yuăn prai kơ tơlơi đaŏ ană ƀuôn sang phŭn ta pô. Leh ană ƀuôn sang ta mâo prai kơ diñu. Leh dơ̆ng ih khŏm răng mơh kơ tơlơi pơhiăp, ih năm huĭ ôh, năm mĭn ôh, leh ih huĭ diñu leh ñu pơtip tơ ih ayŏng adei plei pla. Kang ih huĭ kơ ai jih yơh. Ñu kơt ih ktang, ñu kdŭn. Ƀiădah ih kdŭn, ñu ktang yơh. Mơ̆ng anăn tơlơi hdĭp anei lĕ pih păng prŏ ih khŏm kdơ̆ng, năm huĭ ôh. Bni ta ƀan ih, ta ƀuh leh, mâo mnĭt mông kơt mei ruai kăp tŭm nôm đĭ bình luận, brei kơ pha lŭm mnuih. Brei thâo tơlơi phing mei dah nui grăp mnĭt mông grăp leh. Brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh tơlơi hdĭp Yuăn ñu ngă.